Bono kɛ, bono kɛ. Kɔn kɔ an kɛ wun ti bum. Ci karo lok ku. Kɔn gat jɛl ni kɛ tu la wani ni gua. Ci nɔr dɛm ju. Ey, dabo kɔ ni ti na. Garan dan bum ju rɔ di gä. Upɛn dɛŋ rɔ ci ti kɛ tha. Ey diɛn a kɛnɛ nɛn ci ti tha. Rey nal mi jiŋ gan wä cu ti. Ŋu dee liak jiɔ, ŋu dee ji̱ luak a jɔw ma. Jɛ bana ma, ma tɔr di luak ma, ma tɔr luak di luak ma. Ɛn ma duɔr ma, jɛ na cuir kɛ ri a cɔm ma. Jɛ na cuir ni ɛn bu na bok di luak ta. La wä ɛn ma dee bek ni ka yu tɔr di luak di luak ma, go̱r di luak, di luak yu di kith ku diɛ ma. Ni diɛ ka den, diɛ kam ni cɛŋ, mɛ cɛŋ a yu jɛ kɛ, diɛ kam ma na ma. Yɛ luak. Di ni ma tuk wä ma tɛrɛ duɔr ma. Nyɔk ba tuk ba ni ca muɔc ni na baŋ tuk cɛŋ a jɛn ji̱ cieŋ wä la bana kum ni ran kɛ rɛl. Thilɛ ca duɔ̱ɔ̱r ca lɛl baŋ ku ɛ tuk mi la kual ala ni. Ci tuk mi dɔ̱ŋ yɛ kulɛ lɛl ɛ tuk mi kual ala lɛl yɛ la kual ala ni duɔ̱ɔ̱r ni ni mi. Kam kɛ ji̱ baŋ dee mi dee tuk dee du na tuk. Cɛŋ kɛn ji̱ cin la kual a dɛn mi ni duɔ̱ɔ̱r cɛŋ ɛn puɔ̱ny dee ram kulɛ lɛl mi kan ni duɔ̱ɔ̱r la dɛn jɛ ko bɛ kulɛ luɔc thin. Yio̱w ti ci kulɛ pɛn kä, kä thuk ɛ tɛ la kual a loc ni ɛ rɛɛk bɛ kɛ kulɛ nyɔk ɛ gual kuak ti kɔŋ. Ku bi thuk bɛ kulɛ wee mi kulɛ wee nyɔk ci thiee ni guath ɛ ti ni ni thɛlɛ kat tuën mi ti thin kɛ tɛ mi cakɛ nyɔk ɛ luɔc ci kat tuën ni ti cakɛ nyɔk bi kɔk. Kä mi ca dee ni kɛ ram dɔŋ ci mi ji̱n dee ci luak thɛlɛ gua̱a̱r dee kɛ jek thin. Nɔmɔ ni jɛn guɛcɛ ma ani thɛlɛ duɔ̱ɔ̱r ma mi kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ani bi mi dɔŋ lɛ jek. Ci kɔn cieŋ gua̱a̱ bɛr rɔ diɛ, ŋäc kɔn cieŋ kɔn diɛ, ci kɔn cieŋ gua̱a̱ bɛr, ji̱n mɛr mi ti lɔŋ gua̱a̱ bɛr. So ma dee mar wa mi jɔɔc kɛ wä nɔnɔ ma diɛ. Ɛn cɛ rɛ bar kɛ nyin wä diɛ, thɛrɛ wee mi diɛ rɛ bar kɛ bak wä jɛ diɛ, ŋäc ci anɔ. Cɛ rɛ bar mɛ mɛn wä la diɛ, diɛ ŋa̱c jɛ la nɛnɛ, cɛ ci na la thok wä diɛ ŋa̱c jɛ ci thɛ la mar a jɛ dɔ̱diɛn kɛ. Jɛn kulɛ ben kɛ ɣä ji̱. Ɣöö nɛnɛ diɛ penden ma cɛ nɛ kɛ ciɛ dan pok. Ma kɔkɔ ni la ji̱ kɛ adɔ kɔl. Ɣöö nɛnɛ diɛ ben pen tuɔr gua̱a̱n tɛ ma thiec ma dɔ ma. Ma diɛ kama ma. Alo kɔn kɔn ci kɔn ci gua̱a̱ bɛ ran thɛlɛ gua̱a̱ diɛ rɔ bar kɛ nyin kucɛ cɛ rɛ bar ma ran ram ma gua̱a̱ tap thin. Jɛn ɣöö yiëk bɛ kam cɛ ma mɛ yo̱ ji̱ ma ru kɛ yo̱ ji̱ diɛ lo̱c ma. Ci kuthi rɔ ma yo̱ tiɛn rɔ diɛ lo̱c kama ma te mɔ alɛ kama. So di rot bar ban ma tuk ma ca ja den ma tuk ca ja den tu tu mi di mi si den le tu tu ca den ma. Tu no tele real mi dom di de la tu ke ta je ke ni ni de si ti ko rot bar. Ni tem di. Ciɛ pe dio. Ciɛ pen di na mar ma lio ma. Ci ciɛ ŋa na je ce rui ki ji. Ciɛ pe dio ma pen ɛ de. Dee gua̱n a thuk kɛ ma pen ɛ din ma dee mar ma. Ciɛ pen di la thok nɛn ɛ wä li̱w. Ok. Cɛ gua̱n ma dee mar ma bɛ kun nhial guic dee mar. As thuk ni mu bɛ pa̱a̱th ɛl bɛ tɛn bi lɔ guic dee mar but cɛ lar dee mar. Thuk ni bɛ tuul ci bɛ nyɔk bɛ tuul dee mar. Bɛ tuul cɛ lar dee mar mi ci pen puɔ̱ny din dee mar bɛ tuul bɛ tuul. Tele real bi Ar dee mar tar ji thuk. Ɛ bi jɛ kɛ dee tar yɛ bɛ tuul dee mar. Bɛ tuul.